Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua hmư̆ hing arăng krư̆ laih Yôhan, Ñu đuaĭ glaĭ pơ čar Galilê. Ñu lui plơi Nazaret, nao dŏ pơ Kapharnaum pơ hang ia, ƀơi kơwar čar Zabulon hăng Neptali. Anŭn giŏng laih tơlơi Isaia pô pơhiăp Adai laĭ laih: Lŏn Zabulon, lŏn Neptali, jơlan ia rơsĭ, rơdêh ia Yordan, Galilê ƀing ană čar kơwar, ană plơi pla dŏ amăng kơnăm mơmŏt, ƀuh laih pơngač prong prin, sa pơngač jak laih kơ ƀing pô dŏ amăng anih kơnăm mơmŏt tơlơi djai. Mơ̆ng anŭn Yêsu Khua pơphun pơtô hăng laĭ: Wơ̆t glaĭ bĕ, dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih. Yêsu Khua glăk rơbat kơtuai hang ia Galilê. Ñu ƀuh dua čô adơi ayŏng, Simôn anăn Pơtâo, tôm Andrê ayŏng ñu, glăk čar jăn amăng ia rơsĭ, yua kơ gơñu ƀing pô mă akan. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tui Kâo bĕ, Kâo amra brơi kơ ƀing gih jing ƀing pô mă akan mơnuih. Tañ mơtam gơñu lui hĭ hơñuan, čơlan hăng tui Yêsu Khua. Nao ataih ƀiă dơ̆ng, Yêsu Khua ƀuh dua čô adơi ayŏng pơkŏn, Yakôbê ană Zêbêđê hăng Yôhan adơi ñu, glăk hrăk hơñuan amăng song tôm ama ñu. Yêsu Khua iâu gơñu, tañ mơtam dua čô gơñu lui song, lui ama hăng tui Yêsu Khua. Yêsu Khua hyu pơ djŏp čar Galilê, pơtô amăng sang jơnum gơñu, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă dêh čar pơtao Adai, pơsuaih djŏp tơlơi ju juăm duăm ruă amăng ană plơi pla. Adơi amai, adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Hrơi Khua anai, hiăp Khua Yang Adai pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn tum bruă Yêsu Khua Ñu mă bruă, lơm Ñu pơphun pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Ang hiăp Khua Yang Adai pơtô brơi kơ ta thâo krăn Yêsu Khua anai, Ñu yơh pơngač, pơngač prong prin, pơngač jak lĕ. Yêsu Khua Ñu yơh pơngač mơ̆ng Ama Adai. Pơngač anŭn dŏ tôm ƀing ta, kiăng kơ pơčrang tơlơi hơdip ƀing ta. Pơklaih ƀing ta, klaih mơ̆ng, huaĭ mơ̆ng dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Tơlơi kơnăm mơmŏt anai, či laĭ anai, tơlơi soh, tơlơi sat, hăng tum tơlơi tơnap tơnŏng pơkŏn dơ̆ng. Yêsu Khua Ñu rai Ñu dŏ tôm ƀing ta, pơčrang brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta hmâo pưng ai pơklaih. Klaih mơ̆ng tơlơi soh, klaih mơ̆ng tum tơlơi yang sat kơtư̆ kơčuă plư plač. Yêsu Khua pơčrang brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta thâo krăn ƀing ta, rĭm čô ta pô, ta ană Khua Yang Adai. Khua Yang Adai Ñu yơh Ama ta, Pô khăp kơ ta. Anŭn anai ta bơni pơang bĕ kơ Yêsu Khua, yua kơ Ñu pơčrang brơi kơ ƀing ta, pơklaih ta, klaih mơ̆ng tum tơlơi soh sat, brơi kơ ƀing ta dŏ amăng pơngač Khua Yang Adai, dŏ amăng pưng ai Khua Yang Adai khăp, tŭm pơang ai Ama Adai pơpŭ. Tơlơi tal dua, hiăp Khua Yang Adai pơtô brơi kơ ƀing ta. Pơang ai Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Bơngač ñu pơčrang tơlơi hơdip ta yơh laih. Samơ̆ pơkă ta. Tơlơi anai Yêsu Khua ñu kiăng. Čơđai ta lui tơlơi soh, lui tơlơi sat, lui dŏ amăng kơnăm mơmŏt, kiăng kơ ta wơ̆t glaĭ hăng ñu, dŏ amăng bơngač ñu, dŏ amăng pơang ai ñu, dŏ amăng pran ñu khăp. Ƀing ta, ta hmâo pơang ai mơ̆ng Yêsu Khua laih, wơ̆t glaĭ hăng ñu laih. Hơnai bruă anai Yêsu Khua jao brơi kơ ƀing ta. Hrơi anai anai, hiăp Khua Yang Adai pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn. Yêsu Khua lơm ñu mă bruă, ñu jao mơ̆n pă čô čuăt tui mơ̆ng phŭn: Simôn Pơtâo, Andrê, Yakôbê hăng Yôhan. Yêsu Khua jao pă čô anŭn, kiăng kơ ƀing gơñu tui Yêsu Khua, dŏ tom Yêsu Khua, hăng anai mă bruă tui Yêsu Khua pơtă. Tŭ ta anai, Yêsu Khua jao rĭm čô ta pô mơ̆n. Ñu jao ta tui ñu. Anŭn anai ta rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta thâo hmư̆ hiăp Yêsu Khua jao. Hăng rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta hmâo pran, ta khŏm lui, lui dŏ amăng kơnăm mơmŏt, lui hơdip tui pran ta pô, lui hơdip tui lŏn tơnah anai, kiăng kơ ta tui Yêsu Khua. Jing ƀing ană, jing ƀing pô kiaŏ tui ñu, ƀing pô dŏ tom ñu, ƀing pô mă bruă, bruă ñu jao brơi kơ rĭm čô ta pô. Anai ƀing ta, hrơi anai anai ta abih pran jua ta, ta pơđĭ pơang bĕ kơ Yêsu Khua. Yua kơ ñu khăp kơ ta, ñu dŏ tom ta, kiăng kơ pơčrang tơlơi hơdip ƀing ta, pơklaih ta, brơi kơ ta huăi dŏ amăng kơnăm mơmŏt ta, brơi kơ ƀing ta dŏ amăng pran ñu, amăng pran ñu khăp, dŏ amăng tơlơi bơngač ñu. Jing ƀing pô pơpŭ ƀing ta, jing ƀing pô mă bruă, bruă tom ñu. Anŭn anai rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta thâo lui tơlơi soh, lui hơdip tui pran ta pô. Hăng anai rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta hmâo pran, hmâo jua, ta ư tŭ hiăp Yêsu Khua jao, tŭ bruă ñu jao brơi kơ ƀing ta. Hăng anai hrŏm tom ñu, tui ñu pơsit, tui ñu pơrar, ta thâo mă bruă, bruă ñu jao brơi kơ ƀing ta. Čơđai bruă pơhmư̆ brơi kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ƀing ta thâo krăn, Yêsu Kristô ñu yơh Khua Yang Adai, ñu yơh Pô Pơklaih, Pô khăp kơ ƀing ta. Bơni bơang kơ Yêsu Khua, yua kơ tŭm pơang ai pơpŭ. Bơni bơang kơ ñu, yua kơ bruă ñu jao ƀing ta. Bơni bơang kơ ñu, yua kơ bruă ñu jao brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo kiaŏ tui ñu, tŭ bruă ñu jao, hăng mă bruă tui ñu kiăng. Amen.